Agoo, tsɛmɛi, nyɛmɛi, maŋbii kɛ suɔlɔi fɛɛ, wɔmiiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Leebi nɛɛ wɔyɛ Onɔ Ji Onɔ TV nɔ. Ni ŋmɛnɛ wɔlɛlɛ eba kpleke yɛ La. Wɔle akɛ kusumii be amli wɔyɔɔ. No hewɔ wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔhiimeji lɛ eko yɛ La. Shi wɔbaasumɔ koni amɛ diɛŋtsɛ amɛjie amɛhe shi, amɛtsɔɔ maŋbii, koni wɔtsa wɔsanegbaa nɔ. Nuumo, ofainɛ, ni ojie ohe shi otsɔɔ wɔ ogbɛi kɛ ogbɛnaa ni ohiɛ yɛ La maŋ nɛɛ mli. Yoo, Ablade abii, migbɛi ji Nuumo Yemo Obroni the 7th. Miji the chief priest of La. Ni wɔtsɛɔ lɛ Lakpa Wulɔmɔ. Nuumo diɛŋtsɛ nɛ. Nuumo Swaga Papa lɛ ta shi. Yoo, nyɛfainɛ, wɔkɛ wɔtsɛ ekome hu ni fata wɔhe yɛ biɛ, lɛ hu wɔbaabi lɛ egbɛi kɛ lɛ hu egbɛnaa. Ntsɛ, ofainɛ koni bo hu otsɔɔ omli ntsɔ. Yoo, mi hu kɛ nyɛna mi ni mita biɛ nɛɛ, mi hu migbɛi ji Nuumo Mensah ni ji ejwɛ Gua Wulɔmɔ yɛ Teshie. Alɔgɔ bi alɔgɔ. Yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, tsɛmɛi, wɔna wɔle akɛ afi yeli be yɛ Ga shikpɔŋ nɔ fɛɛ, Gamɛi eye amɛnɔ, eshɛ La, Osu kɛ Teshie bii anɔ. Ni ŋmɛnɛ wɔtsi wɔbɛŋkɛ Lamɛi, ejaakɛ wɔle akɛ kulɛ kɔŋgbamɔ sɛɛ kusumii krɛdɛɛ komɛi yɛ ni afeɔ. No hewɔ ŋmɛnɛ wɔtsi wɔbɛŋkɛ nyɛ, wɔbaasumɔ koni wɔle kusumii pɔtɛɛ ni afeɔ, klɛŋklɛŋ wɔ Hɔmɔwɔ yeli, nɔ hewɔ ni wɔyeɔ Hɔmɔwɔ. Wɔbaasumɔ wɔle he ni Gamɛi jɛ dani wɔbajwere he ni wɔjwere ŋmɛnɛ nɛɛ, kɛ nɔ ni kɛ wɔ Hɔmɔwɔ yeli lɛ ba. Wɔna wɔle yɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli akɛ wɔyɛ tsakpaa ko yɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli. Shi mɛi titri ji mɛi ni nuko wɔnifeemɔ nɛɛ shishi. No hewɔ wɔsumɔɔ ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ hiɛnaanɔbii, lumɛi ni le kusumii lɛ yɛ Ga shikpɔŋ nɔ, koni mligbalamɔ ni amɛyɔɔ, amɛkɛɛ wɔ. Kɛkɛ mɛi ni miikwɛ, mɛi ni miibo toi hu, amɛ hu amɛbaakase nɔ ko kɛjɛ mli. No hewɔ, otsɛ, wɔbaakpa bo fai koni ogbala Ga wɔjɛɛhe kɛ he ni wɔyɔɔ amrɔ nɛɛ, kɛ agbɛnɛ wɔkusumii ni wɔyeɔ, ni wɔle akɛ eyɛ tsakpaa yɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli, nɔ hewɔ ni wɔfeɔ nɛkɛ kusumii nɛɛ, kɛ he sɛɛnamɔi ni yɔɔ he kɛha wɔ akɛ Gamɛi. Yoo, Ablade abii. Kɛji wɔbo wɔnyɛmi yoo lɛ toi lɛ, wɔ Ga Dangme wɔjɛɛhe, aloo wɔ Gamɛi. Ni nɔ ni wɔnaa wɔleɔ pɛ, ni akɛɔ wɔ ji akɛ wɔjɛ Israel. Mɛni hewɔ wɔjɛ Israel? Mi bɔ ni mita shi minaa akɛ Nuumo Yemo Obroni Lakpa Wulɔmɔ, miyako Israel pɛŋ. Shi be kɛ be fɛɛ, mikɛ mɛi shinaa kɛjɛɔ Israel. Ni amɛbiɔ mi akɛ, mɛɛba afɔ mi yɛ? Afɔ mi yɛ Israel loo afɔ mi yɛ Ghana? Ejaakɛ kɛ amɛkwɛ misu kɛ mihiɛtso kɛ bɔ ni miyɔɔ, kɛ amɛbɛŋkɛ Israel lɛ, amɛnaa su lɛ pɛpɛɛpɛ yɛ jɛi. Shi mikɛɔ amɛ akɛ oo dabi, mijɛ La, afɔ mi yɛ Ghana. Nɔ ni pɔtɛɛ ni mikɛbaashi wiemɔ nɛɛ sɛɛ yɛ bibioo mli ji, ekɛɛ bianɛ ni okpele je Nyɔŋmɔ, ekɛɛ Israel lɛ esa akɛ nyɛya shi wɔshikpɔŋ nɔ lɛ, ekã amɛ kita wuji. Ekã amɛ kita wuji. Nɔ ni pɛ ni ekã amɛ ji akɛ ni nyɛya ni nyɛbana maji kɔkɔɔkɔ yɛ amɛgbɛjegbɛi, kɛ amɛmli wɔjamɔi, kɛ amɛmli yei fɛɛ fɛɛ ji. Nyɛkwɛa jogbaŋŋ ni nyɛkɛ nɛkɛ yei nɛɛ eko akahia shi. Nyɛwo amɛ wɔjamɔi lɛ bafata mi okpele je Nyɔŋmɔ lɛ yi. Mi ji okpele je Nyɔŋmɔ ni miyeɔ ahuŋa from generation to generation to come. Enɛ ji su ko ni miba, ni miba tro nɛɛ nɔ ni mibayɔse. Yoo, mɛni ji yɔsemɔ mli amugui? Eko ji shia ni wɔta nɛɛ, wɔyei komɛi, mɛi ni amɛfee rasta kɛ nibii lɛ, shia nɛɛ amɛbɛŋkɛ biɛ. Mɛi ni abɔmɔ amɛ, ni amɛmɔ etsuru, ni amɛwoɔ kɔɔjaŋ kɛ brisi ediŋ lɛ, shia nɛɛ amɛba. Enɛɛmɛi ji nibii komɛi ni yɔse ni ana akɛ wɔjɛ Israel lɛlɛŋ. Ejaakɛ nɔ ni wɔfee heloo kɛ la yɛ, wɔgu Okpelejen Nyɔŋmɔ shiwiemɔ nɔ. Ni yɛ wɔwele komɛi, kɛ okane Baibol lɛ kɛtee hiɛ lɛlɛŋ, amɛwele yɛ, kɛ amɛ wɔjamɔ komɛi kɛtee. Ni wɔbaana akɛ obu adiɛ ni yɛ, akɛ nibii komɛi ahɔlɔ shishi. Ni mɛi komɛi tsɔmɔ amɛ jatai, ni amɛkɛ gwantɛŋ he wolo eha amɛhiɛ. Shi kɛ nyɛtsi bɛŋkɛ kusumfeelɔi lɛ, wɔbaanyɛ wɔja lɛ mli, wɔgbala mli jogbaŋŋ, ni jeŋmaji fɛɛ anu shishi. Koni mɛi ni tsɛɔ amɛhe Kristofoi, ni amɛkɛɛ ni wɔja kulɛ, fɛɛ sɛɛ baafo. Ni wɔ fɛɛ Nyɔŋmɔ kome pɛ wɔja. Kɛkɛ shi ejɔ. Kɛkɛ mlɛ ekpe. Mɛni feɔ akɛ Hɔmɔwɔ, wɔwa Hɔmɔ yi. Gbɛi ji, wɔwa Hɔmɔ yi. Yoo, mɛni ba? Onyɛ ote shi nɔ ko akɛ oyawa Hɔmɔ yi. Wɔfee toigbele ko yɛ he ko. Mɛni yɛ ni atsɛɔ jɛmɛ Egypt, ancient Egypt, modern Egypt wɔnaa. Shi ancient Egypt atsɛɔ jɛmɛ Taseti. Jɛmɛ wɔjɛ. Jɛmɛ ji Taseti yɛ. Toigbele ni wɔgbo kɛtee shi wɔ shikpɔŋ nɔ. Okpelejen Nyɔŋmɔ gbala wɔ toi. Ni ehe ni kɛ ŋshɔ tswa. Tamɔ bɔ ni mɛi ni wɔnaa yɛ Japan nɛɛ, jɛmɛ ni ejɛ. Ni ŋshɔ tswa kɛba maŋ mli. Ebafite maŋ. Ni ebala akɛ mɔ fɛɛ mɔ eyi egbɛ. Wɔmiiba jara. Mɛi komɛi tsɔ boka. Mɛi komɛi tsɔ anai. Mɛi komɛi tsɔ koyigbɛ. Mɛi komɛi tsɔ ŋshɔ yigbɛ. Mɛi komɛi, ona, wɔfɛɛ wɔmiijara. Shi, that aahu lɛ, yɛ ni wɔsettle lɛ, ni ji, mane, Arab bii ni ba, dabi, Ethiopia, wɔnyiɛ ŋmɛlɛ nɔ aahu. Kɛbaje River Nile, Ethiopia, ni amɛ. Shi wɔshi, wɔ settlement lɛ, toiŋjɔlɛ, lɛlɛŋ, wudumɔ yi ni wɔhiɛ ni wɔkɛmamɔ shi lɛ. Okpelejen Nyɔŋmɔ kã bleku shwie nɔ, ni eba. Eba kɛ mlijɔlɛ. Shishikpalɔ ko yɛ, ni egbɛi ji Valovsky. Etee back to Taseti lɛ, ni eyafee search ko, eyakpa je shi. Be mli ni ŋshɔ ba, ni ebafite maŋ, waterlogs ni yɔɔ maŋ mli lɛ, loo komɛi yahɔlɔ mli. Ni eba too, ni ebatsake naa, yɛ ni wɔshi lɛ, loo ewo shwie. Yɛ ni wɔje yɛ gɔŋ nɔ gbɛ ni ji Okwayeli mli lɛ, wɔna niyenii, wɔsane ana fɛɛ mli ni. A, loo, wɔhe loo lɛ. Koni wɔfee mli ni, wɔbatse wɔ abele lɛ, ni wɔkɛgba kɔŋ. Ŋtsɔ akɛ Okpelejen Nyɔŋmɔ, ekɛ wɔ yɛ. Efee, eha wɔ, eko ŋu. Enɛ ji yɛ ni wɔwa Hɔmɔ yi lɛ. Enɛ ha ni eba. Enɛ ha ni eba. Ni nakai loo lɛ, ni Valovsky etee. Ni afee nakai search ni ena loo lɛ gbɛi ji mudfish. Nakai loo lɛ lɛ ewo lɛ gbɛi. Valovsky lɛ ewo nakai loo lɛ gbɛi. Kɛ okase kɛtee hiɛ fɛɛ obaana. Nɔ ni ŋtsɔ makɛɛ nɛ. Ni wɔ lɛ, wɔwa jɛmɛ lolo. Wɔtɔ Okpelejen Nyɔŋmɔ nɔ. Wɔyi. Nɛkɛ Ethiopia nɛɛ. Ebala akɛ sane, still wɔŋtsa nyɛmɔ nɔ. Ona akɛ yɛ ni lɛ Okpelejen Nyɔŋmɔ kɛ wɔ ba hiɛ, wɔshɛko shi wɔ shikpɔŋ nɔ. Wɔtoigbele wɔ, wɔsa wɔfa manyo. Wɔnyiɛ Nile lɛ aahu kɛbaje Anago, ni ji Nigeria. Aŋɔni, kɛbaje Lefi, jɛmɛ. Aahu kɛ nyɛmi, ŋtsɔ akɛ shi wɔ shikpɔŋ nɔ, wɔshɛko lolo. Aahu kɛbaje Benin, Togo. Aahu kɛbaje Togo to Benin. Ewɔ baana akɛ bɔ ni yɛ, kɛtsɔ anahɔ jɛmɛ fɛɛ kɛba. Ewɔ bɔ ni yɛ, ona akɛ bɔ ni yɛ, wɔfã jɛ Benin. Yoo, wɔhiɛ mli, ta ya mli ni. Jeee ni yɛ bɛtɛ. Shi first settlers ni ba yi ni ba shɛ wɔ Ga Dangme mli ji Ga Mashi. Nungua klɛŋklɛŋ kɛ Ga Mashi ba. Losɛ La kɛ ekomɛi ni tsila nɔ nɛɛ. Teshie kɛ Osu nɛkɛ fɛɛ lɛ, bɔ ni mita shi akɛ La Kpa wulɔmɔ lɛ, mile akɛ La mɛi ni. Akɛ Ga Mashi, La Ga Mashi kɛ yɔɔ boundary. Ni kɛ Nungua yɔɔ boundary. Ekɛ Teshie bɛ boundary. Shi because of wɔ amralo nɔyeli wɔ sane agbɛnɛ shɔ ekwɛ ma bɛ ni eda agbala mli. Koni bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ ni enyɛ ekpele yɛ ni ebaanyɛ egɔvi yɛ. No hewɔ ni eba lɛ bɔ ni eba lɛ ŋmɛnɛ. Obaana akɛ Teshie kɛ La baadamɔ shikpɔŋ ko he ni apele. Shi lɛɛlɛŋ kɛ aloo mi awu ni abashɛ ŋku yɛ shishi yɛ. Efeɔ ni efeɔ mlɛ. Ejaakɛ kɛ Teshie ye Hɔmɔwɔ ŋmɛnɛ, eyɔɔ ha La Kpa. La hu ye Hɔmɔwɔ, eyɔɔ ha La Kpa. Ehewɔ nɛkɛ, wɔ fɛɛ mɔmɔ kome ni wɔmiija, mɛni tsɔɔ akɛ gbalamɔ baa wɔteŋ. Kɛ ashɛ biɛ pɛ, nɔ fɛɛ nɔ efeɔ jogbaŋŋ. Kɛkɛ miishɛɛ eba. Yɛ ni jalɛ ka wɔ. Mɛni akɔ fioo, mɛni akɔ fioo. Nyɛmi shi lɛ. Yɛ ma ye ko yɔɔ mli. Kɛkɛ toiŋjɔlɛ eba maŋ. Wɔyɛ osanebimɔ nɔ lolo. Yɛ eto mabu. Yoo, ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ, ogbala nibii amli otsɔɔ mi. Ni owiemɔ mli lɛ, etsɔɔ wɔ akɛ wɔ afi ni wɔyeɔ, wɔkɔŋ ni wɔgbaa nɛɛ, jeee nii gbonyo ni. Shi Tsɛ Ofe lɛ diɛŋtsɛ gbɛjianɔtoo, wɔkɛtsuɔ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Yɛ nakai yitso lɛ nɔŋŋ he lɛ, wɔle akɛ kɛji agba ko ni ashwa, aya gɔŋ lɛ amli, ashwa eko, ashwa eko, ashwɔ wowɔi kɛ nibii, hei ni sa ni ashwa awo fɛɛ, ashwa awo jɛmɛ. Shi wɔyinɔbii nɛɛ jeee wɔ pɛ, mɛi ni ye wɔ onukpai kɛ mɛi ni yɔɔ wɔsɛɛ fɛɛ nako shishinumɔ jogbaŋŋ. No hewɔ amɛ kɛji wɔ afiyeli be nɛɛ kɛ wɔnihoomɔ nɛɛ ba mli pɛ, akɛɛ wɔmiija wɔŋ. Akɛɛ wɔmiija wɔŋ. No hewɔ kɛ makɛɛ taflatsɛ, wɔ Kristofoi, ntsɛ Kristofoi lɛ, ni mikɛ akrabatsa ewo he, in inverted commas. Kristofoi lɛ ekomɛi ni jɛ shia wuji amli ni ahoɔ nii yɛ mli po tete. Kɛji eshɛ nɛkɛ be nɛɛ, amɛyaaa shia, ejaakɛ nii ni afeɔ, amɛnaa lɛ akɛ muji nii ni. Ni no hu ji naagba ko ni eha ni wɔkusumii lɛ miitao aŋmɛɛ wɔ, ejaakɛ mɛi ni nyiɛ sɛɛ kɛmiiba fɛɛ amɛnaaa he miishɛɛ akɛ amɛbaakase. No hewɔ ni kɛ yitso nɛɛ lɛ, miibɔ fai, makpa bo fai koni obote mli vii oha wɔ ni shishitsɔɔmɔ aba jogbaŋŋ, koni maŋbii kɛ wɔnanemɛi fɛɛ ni kwɛɔ wɔ amɛna ni amɛle akɛ wɔkusumii lɛ, wɔnihoomɔ kɛ shwamɔ po ni ashwaa, jeee wɔji loo kɛ afee ebɛ, jeee akɛ aja wɔŋ. Shi gbɛjianɔtoo ni yɔɔ he lɛ, amɛ fɛɛ amɛna amɛle kɛji ogbala mli oha wɔ. Yoo, yitso oti ni obi he nɛɛ, mile nɔ ko yɛ mli waa. Magbala mli jogbaŋŋ. Ni adesa fɛɛ adesa ni yɔɔ toi lɛ baabo toi. Mɔ ni kɛɛ efee jɔɔmɔ akɛ enuuu lɛ, lɛ ekanu. Shi the word Christian lɛ, bi ohe akɛ Kristofoi lɛ, namɔ to nakai, namɔ kɛ nakai gbɛi ba klɛŋklɛŋ. Mɔ pagan ni. Ejɛ Turkey, Turkey, Turkey. Ajɛ. Pagan ni. Wɔŋtsɛ. Eto, ekɛ gbɛi Kristo lɛ eha amɛ. I'm telling you. Yoo. Kɛ obaaya wɔhiɛ, okɛ kpekple hoomɔ ni ashwaa, akɛ wɔshwaa ahaa wɔji. Ebɛ mli. Mi, Nuumo Yemo Obroni, kpekple mi klɛŋklɛŋ shwaa yɛ La. Kɛ miishwa gbɛnaa, dani La maŋtsɛ, dani akutsei atsɛmɛi baashwa, dani shiai onukpai lɛ baashwa. Nyɛbua mi toi jogbaŋŋ. Nɔ ni ha ni La Kpa wulɔmɔ klɛŋklɛŋ eshwaa yɛ La. Beiamli ni wɔmiiba, wɔba migrate lɛ lɔle gbɛ bɛ eko. Wɔkɛ lɔle gbɛ baa, wɔhiɛ plane gbɛ, wɔhiɛ ŋshɔhiɛ gbɛ, ship gbɛ, shi meli. Shi wɔ, wɔgba sa anyɛ ŋa mli. Ni wɔ Gamɛi wɔyɛ gbɛ, nane gbɛ wɔtsɛɔ lɛ Tempɔŋ. Ni wɔ mli lɛ, ŋshɔ ayɛ gbɛi ni hiimeji lɛ tsɔ naa amɛkɛba migrate, ni ji Tempɔŋ anɔ. Jɛmɛ ji he ni mi ŋshɔ ayɛ. Eshishi pɛ ji akɛ, bei amli ni hiimeji lɛ ba nɛɛ, amɛba kɛ hɔmɔ, aba kɛ hela, aba kɛ naagba, anyiɛ Tempɔŋ anɔ nɔŋŋ, obaana akɛ shi mashi ntsontso yɛ, kɛkɛ eshi duŋ, ni ŋtsɔ akɛ egbo. Kɛ eshi duŋ lɛ, wɔbɛ Gɔɔ, wɔbɛ gbonyo tsu, wɔbɛ weku shia. Ni wɔ, gbɛ je baa lɛ nɔŋŋ ni abaatsa he ko. Kɛkɛ, kɛkɛ, abla lɛ. Kɛ madam ba yi nɛɛ, ekɛɛ akɛ lɛ awo su lɛ mli. Ni wɔfeɔ enɛ, wɔkɛkaiɔ akɛ, wɔtsɛmɛi ni gbo yɛ hɔmɔ mli, ni bei amli ni wɔfata, ni amɛgbo yɛ hɔmɔ mli lɛ, wɔkɛ enɛ, wɔfeɔ enɛ wɔkɛkaiɔ amɛ. Ani wɔbi akɛ, shia onukpai lɛ, ni amɛ amɛshwaa, mɛni hewɔ shia onukpai shwaa, maba shia onukpai anɔ, dani maya akutsei atsɛmɛi anɔ. Shia onukpai bi akɛ, wɔŋ ko yɛ jɛi, ni aja, shi shia onukpa kɛ amɛshwa amɛkɛshiɔ tsuiana. Tsɛmɛi tsuiana. Eshishi kuku bɔ pɛ ji akɛ, tsɛmɛi ni amɛba migrate, ni amɛtsɔ ha amɛnaa mli, kɛ piŋmɔ mli ni amɛgbo, ni ŋmɛnɛ amɛha ni wɔna weku shia. Ni ŋmɛnɛ wɔnyɛ wɔbua wɔyi naa aahu ni wɔma, wɔna gbonyo tsu. Ni kɛ gbo shi duŋ lɛ wɔkɛ lɛ afɔ̃ɔ shwɛ. Nakai tsɛmɛi wɔshi amɛ koni yɛ gbohii ajeŋ. Kɛ wɔmɔ mli ni amɛtsɔ kɛtee lɛ, naa nii ni wɔ esa afi. Naa nii ni, ni naa wɔkɛkai nyɛ. Yɛ piŋmɔ kɛ deŋme kɛ jaramɔ anaa. Ejaakɛ mi wɔ La, Lasulɔ lɛ, wɔsɔ yɛ wɔgbatsu anaa kɛ Tempɔŋ anɔ. Wɔbi akɛ sɛbi shia ŋwɛ wɔgbatsu ko ma jɛi. Shi onukpa wɔ, wɔŋ ko yɛ jɛi ni eja. It's a big question. Ni esa ni wɔbi wɔhe. Shi mɛni kɛ Kristofoi lɛ, enyaŋe nɛ. Kɛ wɔŋjamɔ ni. Jeee wɔŋjamɔ ni. Jeee wɔŋjamɔ ni. Bei amli ni ŋmɛnɛ Nkrumah ba fight independent eha Ghana. Kɛ eshɛ biɛ wɔkaiɔ efɔmɔ gbi. Efɔmɔ gbi ni wɔkaiɔ lɛ, hoo kɛ hoo wɔnaa yɛ TV nɔ kɛ nibii. Shi kɛ otee onukpai ateŋ lɛ, amɛ amɛyɛ nɔ ni afeɔ, kusum pɔtɛɛ ko yɛ ni afeɔ, ni akɛkaiɔ. Kɛ otee eweku kɛ shia ni ejɛ mli po lɛ, amɛ amɛyɛ nɔ pɔtɛɛ ni amɛfeɔ kɛkaiɔ. Nɛkɛ Big Six nɛɛ. Mibɔ wɔŋjamɔ jɛ. Mi ŋja wɔŋ. Mi ŋja Okpelejen Nyɔŋmɔ. Mɔ ni bɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ. Ni ehala emli bii akɛ, naa, natural resource nyɛkwɛa nɔ. Mɛi ni bɛ eko nyɛhaa amɛ eko ni amɛyea. Mɛi ni bɛ eko wɔ nyɛhaa amɛ atade ni amɛwo. Mɛi ni bɛ eko wɔ nyɛhaa amɛ eko ni amɛwo. Lɛ ji Nyɔŋmɔ ni mihiɛ kã enɔ. Lɛ ji mi Nyɔŋmɔ. Wɔwɔji ni wɔtsɛɔ fɛɛ wɔyɛ Obɔade wɔwɔji, eko ji Lakpa, Koolo, Gwa, Osabu, pii. Amɛ Obɔade nɔ ni. Ni mibaanyɛ atsɔɔ mli shishi. Bei amli, amɛ bɔfoi ni. Bei amli ni Bible bako lɛ, ani obaanyɛ okɛɛ nakai bɔfo ko ni atsɛɔ lɛ archangel? Obɔfo Gabriel. Shi bei amli ni wɔtsɛmɛi ba migrate lɛ, ni Bible bɛ, amɛle akɛ bɔfoi yɛ. Ni amɛjaa Nyɔŋmɔ lɛ anɔkwale mli. Bɔfoi bɛ ni amɛtsɛɔ ji Lakpa, Koolo, Akotia, Osabu, Nyɔŋmɔtsa, Nii Sɛi, Sakumo, Jɔbu Okono Yima, Nii Okumaga, Naa Yommo, Nii Mogwa, Naa Kpeshie Adoma, Babaoo, Laseko, pii, pii. Bɔfoi ni. Nɛkɛ bɔfoi nɛɛ fɛɛ nɛɛ wɔyeee amɛnɔ. Amɛyeee wɔnɔ. They are our messengers. Shi nɔ ni pɛ ntao wɔle yɛ Ga-Dangme fɛɛ ji akɛ, Lasulɔ fɛɛ Lasulɔ, ni otao gbatsu naa, ni nɔ ko yaa nɔ aha bo lɛ, tsakemɔ oŋkpai lɛ kɛ osɔlemɔ lɛ, tsakemɔ. Mɛi yɛ maŋ mli ni obaanyɛ okɛ oba, ni akɛ bo aba shi naa. Ni atsɔɔ bo bɔ ni sa ni aba bo ade. Gbekɛbii, oji bi kɛ naa fufɔ sa. Shi duromɔ ni kɛ nii lɛ lɛ, Okpelejen Nyɔŋmɔ dɛŋ ejɛɔ ni eba. Jeee adesa. Bɔ ni mita ni nyɛba biɛ nɛɛ, kɛ nɔ ko ekɛko mi akɛ mifee nyɛ jɔɔmɔ, nyɛ jɔɔmɔ mafee. Shi kɛji Okpelejen Nyɔŋmɔ lɛ ta mitsui he lɛ, nyɛbiɔ shi mɔ kɛya nyɛbaŋmɔ. Wɔfeɔ ni kɛbapɛtɛ sɛɛ. Yoo, Odehe abii, lumɔ ni na ekpe shi yɛ Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ kɛ Dede kɛ Kɔkɔ. Miiba nyɛ do omanye. Miiba nyɛ do omanye. Miiba nyɛ do omanye ekoŋŋ. Yoo, nyɛ yoo. Tuuntu ɛ, otsɛ ŋgbɛ, obi ŋgbɛ, mitsɔ ŋgbɛ, omomo. Shi wɔtsɛ, miji Nuumo Lɛte, lɛ tuuntu ewie. Nɔ ni fɛɛ ni ewie kɛtee yɛ, Nyɔŋmɔ shishi. Shi etsɛ wɔwɔji fɛɛ agbɛi. Wɔwɔji agbɛi ni etsɛ, wɔyɛ ko ni wɔtsɛɔ lɛ Gbɔbu. Wɔyɛ ko Jɔbu, no nɔŋŋ ji Gbɔbu ɛ. Wɔyɛ ko Dantu. Wɔyɛ komɛi, komɛi, komɛi pii. Amɛji Yehowa Nyɔŋmɔ tsuji ni amɛyɛ krɔŋŋ mli. Amɛtsui mli efutaa. Amɛji nɔ ni wɔkwɛɔ, ni ji wɔwɔji. Yoo, skul sane ni owieɔ nɛɛ kɛha wɔ Ga shikwɛɛ wiemɔ ɛ, ejɛ wɔshia mli. Ejaakɛ nɔ ni obaatsɔɔ gbekɛ yɛ shia lɛ obaaje kpo. Wɔ Ga wiemɔ ɛ, esa ni wɔ Ga lumɛi, oblantai, oblayei kɛ oblahii, bi fɛɛ bi ni obaafɔ akɛ Ganyo bi ɛ, esa ni okɛ lɛ awie Ga. Blɔfo akaseɔ yɛ skul. Wiemɔ ɛ fɛɛ akaseɔ yɛ skul. Shi bianɛ wɔshi ni wɔta nɛɛ, wɔna akɛ wɔgbɔ ha wɔ. Wɔnyɛmimɛi lɛ diɛŋtsɛ, Gamɛi lɛ diɛŋtsɛ, wɔ Gamɛi wie Twi. Kɛ onyɛmi Ganyo okɛ lɛ wie Fante. Onyɛmi Ganyo okɛ lɛ wie Obutu. Obutu ɛ Gamɛi nɔ, wɔnɔ ni. Shi moŋ, esa ni Ga wiemɔ, Ga teachers aŋma amɛ ni amɛtsɔɔ Ga yɛ Ga. Kɛ Ganyo teacher yana gbɛnaa fioo nɔ, akɛ transfer lɛ, aloo atsɔɔ lɛ eko, awo lɛ gbɛ, eya Kumasi, Akyem kɛ nibii, belɛ wɔ Ga baanyɔ wɔ. Ejaakɛ mɛni hewɔ? Tamɔ ɛ ni wɔhu ta, 1826 agbe ta naa, Katamanso ta. Ni wɔkɛ migrate ni wɔyɔɔ nɛɛ, wɔkɛ wɔhe hi shi moŋ nɛ. Shi wɔ wɔbii anu wɔ Ga wiemɔi, kɛ Ga kusumii, kɛ Ga nibii fɛɛ ni yɔɔ Ga wiemɔ mli, wɔ wɔbii amɛkase. Ŋwɔ sɛɛ, wɔkusumii kɛ wɔwiemɔi, ekalaaje wɔ. Ejaakɛ, shi ni mita nɛɛ, mikɛ mibi ewie blɔfo yɛ shia. Koni kɛ etee skul mli ni yɔɔ mli akɛ lɛ awie. Blɔfo ɛ nɔ akɛ lɛ awie, no blɔfo ebaanu. Ni Afutumɛi yɛ jɛi, Ayigbemɛi abii yɛ jɛi, Sɔnumɛi abii yɛ jɛi, Kwawubii yɛ jɛi, Ashantimɛi yɛ jɛi. Onu mishishi. Bɔ esa ni wɔkɛ amɛ awie Ga yɛ shia pɔtɛɛ. Ni amɛshi, ni amɛya. No kɛji taflatsɛ wɔ Ga wiemɔ laaje wɔ, ejɛ wɔshia mli. Ejɛ wɔshia mli tuuntu. No esa ni wɔshia mli tuuntu kɛ lumɔ ni yɔɔ. Ga Maŋtsɛ loo, La Maŋtsɛ loo, Osu Maŋtsɛ, Teshie Maŋtsɛ, Nungua Maŋtsɛ, Tema Maŋtsɛ, no feɔ Ga. Dani wɔ Ga Adaŋme, esa ni wɔmɔ wɔhe blɔku, ni wɔfi Ga wɔma shi. Ejaakɛ taflatsɛ, miji miji, efa yɛ Ga tsɔ. Kɛji wɔbɛ tsɛmɛi ni babɔ ade, ni abahu ta, kɛji nɛkɛ amɛyɔɔ lɛ, nakai Ga baaka shi lo? Amɛba wɔmli yɛ, kɛji kwɛ wɔ, amɛba shɔ naa, amɛba ha yi tsotsu po, ni wɔ wɔmli po. Amɛba ha yi. No amɛtaoɔ koni wɔnu amɛwiemɔ, koni amɛku amɛshwie wɔnɔ. Wɔkɛɛ eba mli nakai. Tɛte Lakpa shia wɔta. Lakpa, kɛ La gbɛ mli, La gbɛ mli aha Teshiemɛi. Ni Teshiemɛi ji Lamɛi. Lamɛi ji Teshiemɛi. Yoo, miikɛɛ nyɛmimɛi fɛɛ akɛ, amɛha wɔkwɛ bɔ ni wɔbaaya lɛ, wɔya lɛ jogbaŋŋ. Ekɛ taflatsɛ, tso wulu ko eku. Bɔ ni eyɛ, etso wulu efã, ni ji wɔ maŋtsɛ. Etee emeji abɔ, wɔnako lɛ too yɛ. Ni taflatsɛ, wɔ maŋ ni wɔyɔɔ mli nɛɛ, ayɛ maŋ shi, no yɛ nɔtsɛmɛi. Akɛ nɔtsɛmɛi gbɛnaa aha amɛ. Koni nɔtsɛmɛi atsu amɛkusum jogbaŋŋ. Koni ekɛ toiŋjɔlɛ aba. Koni yoo fɛɛ yoo ni eyawo etɛliɛ, esumɔ mli eshitee ewo enii ewo ebii. Mɛi ni bɛ jwɛŋmɔ aha amɛ jwɛŋmɔ, mɛi ni bɛ nilee aha amɛ nilee. Mɛi ni bɛ bii aha amɛ bii. Koni jaanɔ yei fɛɛ kɛ amɛwo amɛtɛliɛ, jɔɔmɔ afi amɛnɔ. Ni wɔ wɔyei fɛɛ, wɔyei fɛɛ kule nɔ aba tamɔ shɔfa kɛ kpaa yei. Ni taflatsɛ, asafoatsɛmɛi, amɛtsu amɛnitsumɔ jogbaŋŋ. Maŋtsɛ, eka wulu eteke wulɔmɔ. Wulɔmɔ hu eka wulu eteke maŋtsɛ. Ejaakɛ taflatsɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ ŋlɛ nɔ. Ni wɔ fɛɛ wɔna blɔku, ni wɔfi, ni wɔkɛ Ga Adaŋme lɛ, esuɔmɔ kɛ nyamɔ kɛ suɔmɔ fɛɛ ni wɔyɔɔ kɛha Ga, wɔhi shi ojogbaŋŋ. Tswa omanye aba. Nuumo, wɔna wɔle akɛ ŋmɛnɛ afee kusum krɛdɛɛ ko yɛ La maŋ nɛɛ mli. Masumɔ akɛ ogba wɔ nɔ ko kuku kɛkɛ yɛ kusum lɛ he, koni wɔnyɛ wɔkɛjwa wɔtoibolɔi atoiaŋ gbɛ. Yoo, Ablade abii. Ŋmɛnɛ kɛ oba Obete bɔ ni emli yɛ, kulɛ ŋmɛnɛ ji gbi wulu eha Boni maŋbii. Kulɛ ŋmɛnɛ ji gbi ni Tɛte Lakpa baadamɔ jara ni abaafee kusum ni wɔkɛbaawa hɔmɔ yi ojogbaŋŋ. Tayaa mli fɛɛ nibii ni wɔkɛbaaje kpo fɛɛ, ona akɛ nɔ ni tsɛmɛi kɛba migrate shi ni ebaaba nɛɛ, ebaaa lɛ nakai. Nɔ pɔtɛɛ hewɔ ni ebaaa lɛ nakai ji akɛ wɔ Obote maŋtsɛ, ni ji La maŋtsɛ, etee ebaatse mɔ, eba afi enyɔ mli wɔyaa nɛɛ. Kulɛ afi nɛɛ mli, February mli, March, wɔfee wɔjwɛŋmɔ akɛ wɔbaato lɛ naagbee wɔhe, ni wɔkɛ lɛ afata hiɛmɛiji ahe yɛ amɛbɔɔ mli. Etsɛ, Okpeleje Nyɔŋmɔ ni lɛ ebɔ jeŋ, ni ele nɔ ni hi adesa, kɔɔyɔɔ mli batsake. Akɛ hela eba, ebato wɔ gbɔ, ni ji covenant, coronavirus. Hewɔ eha ni kusum ni sa ni wɔfee wɔha wɔ maŋtsɛ eba nɔ. Lɛ ha ni Hɔmɔwɔ lɛɛlɛŋ, kɔmɔ ni nɔ nyɔ hiŋmɛi mli yɛ, ekɛ bo nɔŋŋ oyɛ miishɛɛ. Dabi. Hewɔ wɔmɔ sɛɛ tsu mli, ni wɔtee sɛɛ tsu mli, ni wɔkɛ wɔtsɛ hiɛmɛiji kɛ etsɛ ashi lɛ akɛ esa ni wɔmɔ nane kpaa. Bɔ ni afee ni wɔsaa gbɔ, kɛji Okpeleje Nyɔŋmɔ yaagbele wɔ, ni aŋɔ wɔ nɔ, wɔtɔmɔi fɛɛ ake wɔ, ni wɔsaa gbɔ ni ana wɔ, wɔtsu kɛmiije lɛ. Wɔ ŋmɛnɛ kusum lɛ, wɔmɔ nane kpaa. Wɔmɔ nane kpaa. Nane kpaa mɔmɔ pɛ ji, ekuku bɔ kɛmiitsɔmɔ ji akɛ La maŋtsɛmɛi kɛ kusumbii fɛɛ baabua shi. Kulɛ esa ni wɔje kpo ni aje mli ŋkpo, shi enɛ ba lɛ nɛkɛ. Mi Lakpa wulɔmɔ, maye ŋkpai, mawo baa. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ eko baashwie. Lɔji wɔŋtswa ofɔŋ baa ashwie mɔ fɛɛ mɔ nɔ, ni afi lɛ aya ni ebanina wɔ. Ni nɔ ni esa ni wɔtsu ni wɔnyɛ ko wɔtsu lɛ, wɔsaa gbɔ, wɔtsu kɛwo lɛ Okpeleje Nyɔŋmɔ kɛ bɔfoi lɛ nyɛnyɛŋ. Wɔ ŋmɛnɛ nane kpaa wɔmɔ. Ekuku bɔ nɛ. Ni kɛji mawie kɛtsa nɔ, hela ni atsɔɔ ni coronavirus, coronavirus lɛ, wɔnyɛmimɛi Ga-Dangme, wɔkafee shwɛmɔ. Hela lɛ yɛ, efite nii, ekpɛtɛ nibii ahiɛ. Mla fɛɛ mla ni amralo kɛbaashwie shi akɛ wɔye nɔ, nyɛhaa wɔyea nɔ. Ejaakɛ tsɛ ko bɛ ni esumɔɔ ebi kpakpa. Tsɛ ko bɛ ni baakɛɛ mibi lɛ ala, yaa nɔ abɛ tɛ mli. Wɔnyɛŋ wɔbua toi, bɔ ni afee ni wɔwala lɛ ehia wɔ. Wɔ amralo nɛɛ ni ta nɔ lɛ, ebɔ mɔdɛŋ jogbaŋŋ. Ejaakɛ Côte d'Ivoire bii lɛ nɛɛ, kɛ coronavirus lɛ mɔ bo lɛ, okɔ wɔ kusane. Government lɛ eko. Shi wɔ Ghana tamɔɔɔ nakai. Wɔ nɛɛ hu wɔ government lɛ wɔshi ekoŋŋ akɛ esusu wɔhe, ejwɛŋ wɔhe. Okpeleje Nyɔŋmɔ awa lɛ. Ni nitsumɔ kpakpai fɛɛ ni eyɔɔ, etsu ni ekɛwa wɔ jaku Ghana. Tswa ni omanye aba. Oyiwaladɔŋŋ tsɛ. Ofainɛ naagbee lɛ masumɔ koni oha La maŋ fɛɛ afi, afi jurɔ. Akɛni nyɛfee lumɛi yɛ maŋ mli lɛ, nyɛjɔɔmɔ kɛ nyɛ afi lɛ hamɔ baashɛ shɔŋŋ, ni kɛ jɔɔmɔ hu baaha maŋbii. No hewɔ Nuumo, ofainɛ koni oha La maŋ fɛɛ afi oha wɔ. Yoo. Boni maŋbii, Ga-Dangme bii, wɔ krowɔ, Ga Mashi bii, Osu bii, wɔhaa nyɛ fɛɛ afi oo afi. Afi naa akpe wɔ. Kpaanyɔ anina wɔ. Wɔfee moomo. Alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Shi moŋ wɔna fu efee agblama. Wɔtako jurɔ kpɔ egbe wɔdɔ naa. Wɔyɛ kwɛ wɔbashi yɛ, wɔyɛ tsɛ ni wɔyɔɔ nɔ ko jɛ nɔ ajɔ wɔ. Ni afi alɔgɔ ni afi abanina wɔ. Kɛ atsi wɔ tã, akakɛɛ wɔyɛ. Shi miikɛɛ mɔ fɛɛ mɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ atsɔse ebi ojogbaŋŋ, akɛ lumɔ ni wɔyɔɔ nɛɛ wɔsɛɛ bii komɛi anɔ mɛi baaye lumɔ ei. Wɔkɛ mijimiji akaye lumɔ. Ni wala kɛ jɔɔmɔ afee wɔnɔ. Ni wɔfi wɔhe blɔku. Ni wɔkɛbɛɛ Ga. Eya kɛ atsi Teshie tã pɛ, Ga fɛɛ tã atsi yɛ. Ni atsi La tã hu, atsi Ga tã. Ga Mashie hu, atsi Ga tã. Nungua, atsi Ga tã. Tɔma, atsi Ga tã. Ga-Dangme fɛɛ kɛ atsi tã pɛ, Ga tã atsi yɛ. Loo wɔmiikpa fai ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ ebi awie, koni nɛkɛ hela nɛɛ, eya sɛɛ flɛ aha wɔ. Ni wɔsɛɛ afi lɛ, wɔna wɔyi. Ni wɔfa wɔ ojogbaŋŋ. Ni wala kɛ jɔɔmɔ afee wɔnɔ. Atswa akpe, wɔnɔ akahi mi. Tswa, manye aba. Yao. Yoo, maŋbii. He ni ana, wɔna hegbɛ, wɔkɛ wɔhiimeji lɛ bana sanegbaa yɛ La maŋ nɛɛ mli. Amɛjwara wɔtoi aŋmɛ saŋŋ yɛ wɔkusumii kɛ wɔnifeemɔi fɛɛ ahe. Wɔmiida amɛ fɛɛ shi ojogbaŋŋ. No hewɔ mɔ fɛɛ mɔ, bɔɔ mɔdɛŋ koni okwɛ Onɔ Ji Onɔ, ni obaana wɔ Ga shikpɔŋ kusumii kɛ wɔnifeemɔi fɛɛ ni yaa nɔ. Wɔmiida wɔhiimeji lɛ fɛɛ ashi ojogbaŋŋ. Shi kome ekoŋŋ, migbɛi ji Naa Anyele Perkins. Nyɛ fɛɛ nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ.